Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Kua fakailoa atu ai he fale tupe Kiwibank, kua manako a lautolu ke hafagi e taha ofisa i Niue mo e onoono atu ke hafagi he mahina ha Apelila he tau nei. Ko e tau fakakiteaga nei mai he fale tupe Kiwibank ke he Leo Taogo Niu Silani. Ko e falu a tau hokotaki, kua pehē kua manako e fale tupe BSP ke fakaoti ha lautolu a tau gahua, he hiva e tau he kamata ai ke he motu ko Niue. Pehē e taha hukui he fale tupe Kiwibank ka matutaki ke moua e tau gahua ki loto he fale tupe, ko e fakahū he tau tupe mo e uta kehe. Amanaki foki he talahau e ia ke tatai ni e tau fakaholoaga he tau tagata ke he fale tupe Niue mo e tau fale tupe i Niu Silani. Maeke foki ke feutaaki e tau tupe ke he tau motu ne ua, mo e amaamanaki ke fakagahua e tau tagata motu ki loto he fale tupe foou nei. Kua fai komisina foou tuai ne e matakau pule gahua he fakatufono kua fifili ki ai e fono kapeneta he motu. Ko Mr Atapana Siakimotu, ko ia kua moua e pū gahua tokanoa he ofisa komisina pule gahua he fakatufono, he fakaoti e gahua ha Miss Esther Pavihi, fakaoti e ia haana gahua he matahiku he mahina kua mole. Ko Mr Siakimotu, ko ia foki e fakatonu fono he Fono Ekepule ke he tau tau kua loga ki tua. Tuku foki e tau fakaaue lahi he matakau pule gahua ke he tau gahua malolō he matua fifine ko Mr Pavihi, ke fakaohooho e tau gahua ke he magahala gahua haana ke he ofisa komisina. Tuku atu e tau manatu fakamonuina ki a Mr Atapana Siakimotu ke he haana a gahua foou ko e taha komisina he matakau pule gahua he fakatufono Niue. Kua fakamooli tuai he kapeneta he motu ke lafi ua e faahi gahua e tumini mo e ofisa he matakau pule gahua he fakatufono, ke fakatatai atu ke he tau hikihikiaga e tau gahua he fakatufono Niue. Ko e matakau foou nai kua fakahigoa ko e Secretariat, po ke matapatu ofisa he tau gahua ki lalo hifo he komisina pule gahua he fakatufono Niue. Ko e matakau nai tolu e lā gahua kua toka ki lalo hifo ke he levekiaga. Fakamua ko e fakatokatoka gahua ke lata mo e tau faahi gahua. Ke ua aki ke lata mo e tau pū gahua mo e tau tagata gahua. Ke tolu aki ke lata mo e fakatokatokaaga he tau fakaholoaga ke he tau hikihikiaga foou he fakatufono ne pulega ki ai he tau magaaho kua mole, mo e moua falu a pū gahua foou foki ke he magaaho nai. Fai gahua agaia foki kua taute ke he tau gahua e tumini ne fa mahani a lautolu ki ai ke he tau tau kua mole. Ko e faahi tapu nei kua fakamatapatu e tau fakaakoaga he faahi tō akau ke he tau puhala ke fakatupu mo e leveki e tau akau. Ko e manako he faahi gahua fonua tō akau mo e futi ika ke fakaohooho e tau tagata ke tō e tau akau kai ke ua tua ni ke he tau fua lākau po ke tau koloa tamai i fafo. Ne hoko mai taha pulotu mai he SPC ke fakakite e tau kakano mo e tau puhala ne kua lata ke leveki atu ke he tau akau, falu puhala foki ke fakaholo ki mua e tupu he tau akau. Ka ko e fakaakoaga nei kua mahuiga ke lagomatai atu ke he tau tagata tō akau ke fai maamaaga laulahi atu foki. Mahuiga he fakaakoaga nei ke he onoonoaga ha mautolu e faahi gahua, ko e lagomatai atu ki a lautolu e tau mamatua ne tō akau, ke ua onoono fakalahi ke he tau fua he fonua ne tamai he motu kehe ke lata mo e ha tautolu a tau fakaaogaaga ke he tau kai he tau atuaho, kai mukamuka, ke fakakite age ki a lautolu e puhala ke tō, ti leveki ni he tagata e haana tau fua he fonua. Ne pehē mai taha tagata he tau tagata kua hoko atu ke he tau fakaakoaga, kua manako a ia ke iloa e tau puhala nei ke fakatupu aki ai foki haana pisinisi ne kua fa lahi e tau tupe fakamole, ke tamai ke he tau koloa tuga e tau sipolo mai he tau motu kehe, ka ko e tau koloa kua maeke ke tō ni ke he motu. Kua fakamatapatu ke he magaaho nei ke fakakite puhala ke mafiti e tau puhala ke moua mai e tau fua mitaki. Ke he magaaho nei ko e gahua ki loto he nursery, ko e tō ni ia haana tau tega akau, mai he kamataaga, ti momoui e tau tega akau, mo e fakaaoga e taha akau motua ke graft ke he taha akau ne tō a ia ke mafiti e fua he akau. Falu magaaho ka pehē tō e tautolu e tau tegakau kai, fai tau to lima ke ono tau ka to fua e akau to kai, ka ko e puhala nei, puhala mafiti ke fakaaoga e akau kua motua ke graft ke he taha akau, ke tote, tote hifo e tau tau ke moui mo e fua. Mai he ono ke he fā e tau po ke ua ni. Tokologa a lautolu e tau tagata ne kua kitia kua manako ke iloa laulahi e tau puhala ke tō aki e tau akau, mo e kitia foki falu a tau fānau aoga. Kua fai onoonoaga e faahi gahua ke fai fakaakoaga foki ke he tau magaaho i mua. To fai fakaakoaga foki mai he tau tau ne toe mai mua. Mua atu ke he fakaakoaga ke he tau fānau aoga. So ko e mena nei ne uiina atu e mautolu a lautolu ne uta e horticulture, ke lata ia mo e tau fakaakoaga a lautolu i high school, ke ō mai he aho nei ke kau fakalataha ke iloa e lautolu mo e maamaaga he ha mautolu a tau gahua mo e lali ke fakaako e tau tagata ke taute e tau faga gahua pehē nei. Talahau mai he taha he tau pulotu mai he faahi tō akau he motu, kua mahuiga e tau fakaakoaga pehē nei ke lata mo e tau puhala moua kai, ka e pihia foki ni ha ko e tau akau foki kua lagomatai atu ke he tau lekua mai he tau hikihikiaga he tau matagi. Ko e pouli he pō Falaile kua tupu e taha lekua ha kua oka e taha peleoafi he taha akau he hala ne fina atu ki Liku. Ne iloa mai kua tā atu a ia ne fakaholo e peleoafi kumi lagomatai ke he fale gagao, ka e fakatumau agaia e tau kumikumiaga he faahi gahua leoleo. Talahau e faahi gahua leoleo to fai onoonoaga a lautolu ke tā e tau hokotaki, kaeke kua fai talahauaga kua moua mai he tau kumikumiaga he faahi gahua. Ka ko e manako ke fakamanatu ke he tau tagata fakaholo peleoafi, ke mailoga e tau fakaholo ki luga he tau puhala tū, ha kua nākai mitaki, kaeke ke fai pakia, ha ko e fakahanoa ke he tau peleoafi. Falu a tau fakaholoaga ki loto he fale tupe ko e Bank of the South Pacific, kua nākai gahua he matahiku he faahi tapu kua mole, ha ko e tau lekua ke he ha lautolu a tau masini hila. Ko e tau fakailoaaga he matakau gahua i ne afi, nākai maeke e tau tagata ke moua e katoatoaga he tau numela ke he tau pepa tupe, po ke paleni he tupe he tagata ha ko e tau lekua ke he tau masini gahua he fale tupe. Ko e pogipogi ne nai kua kitia foki kua gahua e tau fakaholoaga he fale tupe ke lata mo e tau tagata i fafo he fale tupe. Pehē e takitaki he faahi gahua, nākai mahino foki he magaaho nei ko e mau maopoopo a fē e tau fakaholoaga kua fai lekua ke he fale tupe, ka e amaamanaki ke mau maopoopo he tau magaaho kūkū i mua. Hoko ke he pale lā ne nai kua liuaki atu e fakaholoaga ha lautolu ki loto he fale tupe. Ko e tau feua kilikiki ke he veveheaga ke ua aki ne fakahoko he aho Faiumu kua mole mo e lahi e fiafia he falu a tau matakau, nākai holo mitaki he falu matakau, kua hohoko atu ke he tau malē kehekehe he motu, kua fakahoko e tau feua kilikiki ki ai. Ono e maaga kua fakahoko e tau fetoko kilikiki, fakamua ko e tau feua ha Makefu mo Hikutavake Toi ki Mutalau, kua moua e tau hokotaki, ko e uka e tau feua he tau maaga nei. Kehe mai he fetoko he siamupini he tau 2012, kua feoko mo lautolu ne tū ua he tau kua mole foki, ko Mutalau ne fakahoko e tā ha lautolu ki Liku. Pete kua malolō a Avatele ke tutuli e ola ka e tumau e malolō ha Mutalau ke tau feola ti hoko e tulā, nākai moua e ola. Ko Tuapa mo Vaiea ne tā i Hakupu, mo e kautū a Tuapa. Nākai maeke ke moua e tau ola katoatoa he tau maaga ne tā he aho Faiumu, to fakatoka atu e tau vala tala nei he afiafi nei, amaamanaki ke moua e tau ola, mo e fakamaopoopo e vala tala nei ke he tau aho i mua. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mutolu mo e monuina.